सुन बारदार, वो अपनी गऊ की टुकड़ी है नी, वो में खाद फेंक दिये और पाइप पटक के राते पानी लगा दिये। मंगूबा, काकी टुकड़ी में? अरे वो अपना आम का नी, 17-20 टुकड़ी, ओमे। अरे मंगूबा, मैं ओमनी में पानी फेरने, मारो खेत में डर लगे, भले मैं नी दूसरे खेत में चल जाऊँ पानी फेरने। चल, हाँ ठीक है, मैं चल जाऊँ आके, तू इन्हें को पानी हेड़ दिए। हाँ मंगूबा। मंगूबा के भी जैसे सबर नी हुई, अभी गऊ चोरी ने सीटे नी, अन खाद फेंक दो, सारे पानी लगाएंगा। अरे ये करनो, फेंक दो मैं तो खाद। एमे तो फेंक दियो खाद मीना पे, मंगूबा उनके हिसाब से लगाया करेगा पानी में। जाऊँ मैं तो। इन्हें बारदार से जनोगी की थी मैंने कि छड़ों के लिए खेत में पटक दी है, अब वो नी पटकी, मारे पटकनी पड़ री है। तो मंगूबा, तुम कई पानी फेरने आया कई? कौन है तू, कौन है? अरे, तम मारे नी पहचानो कई? मारा नाम से सारी दुनिया भागी भागी चले। हैं? थारो मतलब कई है? और तू है कौन? और कहाँ से बोल रहे हो? तम मारे नी पहचानो और मैं तमे दिखूं ही नी। तम भले कित्तो आसपास देख लो मारे। हाँ। अरे बाप रे, एक तो बस आवाज आवाज आ री है, यो तो दिख भी नी रियो। कई भूत वूत तो नी है? मैं तो एक काम करूं, मैं दन में हेड़ूं पानी, जाऊं मैं तो मारा घरे। आज दन भर की लाइट नी थी, लाइन में इन्होंने कई मालूम का ना का तार टूटो पड़ो थो। आज फिर रात में पानी फेरनो पड़ेगो मारे। आज फिर आवे है तू। लगे आ गयो फिर वो बोला। आज तो तेरा गेम बजाना पड़ेगा। हे परमेश्वरा, थारा हाथ जोड़ूं मैं, तू है कौन, तू मारे बता तो दे, तू मारे मारा गऊ में पानी हेड़बन देओ कि नी हेड़बन देओ, तू रोज के रोज क्यों परेशान कर रियो मारे? मैं तो नी हेड़बन दूं थारे आज पानी, अगर तू आज यहाँ से निकलो नी, तो बहुत पछताएगो। अरे बाप रे, मैं तो जाऊँ मारा घरे, पानी आनी बाद में फेरे करूँगा, जान प्यारी है। सुन छोरा, वो अपनी टुकड़ी ने 17-20 के आम आली, वहाँ के इन मोतसले को भूत है को, रात में वो तो मैं चिल्ला चोट की आवाज आ री थी जोर जोर से। भूत? अरे दाई, तमे वहम हुयो होगो, भूत तो कई नी रे नी दुनिया में। अरे बेटा, अब थारे कई बताऊं मैं, मैं दो दिन से जा रहा हूँ खेत में पानी फेरने, मारे रोज को रोज परेशान कर रियो, ना पानी भी फेरबन दे रियो मारे वो। अच्छा, तो दाजी है नी, मारा कने एक आइडियो है, अपन दोई बाप बेटे चलांगा राते, देखा काको भूत है वो, है नी? हाँ बेटा, चलजे तू मां गेले। हाँ, ठीक है। हाँ, चलो। अरे नाना, मत चल रे, पानी चांडी तो अपन दन में फेर लेंगा। मोए तो ऐसे लगे जाने कि भूत होएगो वो। अरे भाई, तुमसे कितनी बार की, इना जमाना में भूत वूत कहीं नहीं रहे। चलो। अरे तीन दिन हो गया परेशान कर दियो ना तू, मारे पानी में नहीं फेरबन दियो ने। क्यों मंगूबा? देख बेटा, आवाज आ रही है। तुम फिर से आ गया। देख बेटा, कैसे हो रही है। काम करो, तुम रस्सी लाते, रस्सी। हाँ। मैं कोने जट लट्ठ मारने लग जाजो। हाँ बेटा। मोए मालूम भूत वूत नहीं रहे इना जमाना में। वो है जो तुम्हें परेशान कर रही है। तू आवाज दे दी, मैं देवा लग जाऊं। हाँ। दाजी मारो, लट्ठ मारो। देखेंगे, भाग चल बेटा, भाग चल। चल, चल, भाग चल। भागो दाजी, भागो, भागो। मर गयो को मालक तू। बेटा, मोए तो ऐसा लग रहा, अपन ने रात में नी भूत के दोज दियो। अरे दाजी, तुमसे की नी, भूत वूत कहीं नहीं रहे, कहीं कोई इंसान हो जो तमें डरा रियो होएगो। चल, चल के देखेंगे। दाजी, ये तो अपना बारदार का ही कपड़ा पहन रखे है। हाँ, देख तो, देख तो के। तू मुंडा पे कई पहन रखे, हटा तो के। अरे नाना, ये तो अपने बारदार कहीं हो गए के? दाजी, मोए ऐसा अपन ने के राते मारियो नी, जो मैं बेहोश होगो, पानी पूरा कर पानी। क्यों रे बारदार, तू कई करो यहाँ के? और तू ही डरा रियो मारे दो तीन दिन से, है नी? हाँ मंगूबा, मैं डरा रहा हूँ तुम्हारे। अरे तो बारदार, तू मारे बता तो सही, तू मारे क्यों डरा रियो तू? अरे मंगूबा, तमारा डराबा सरू मारे एक दादा ने नी 2000 रुपये देता, तो मैं बाजार से मास्क और सिंगड़ा ले आयो और रात में पेर के ना खाकरा पे चढ़ गो और तमारा डरा दियो मैंने। अरे थारा बारदार की, तूने मारे दो तीन दिन से डरायो और मारा गऊ में पानी नी हेड़बन दियो। क्यों मंगूबा, तुम सही में डर गया था कई? देखो दाजी, मैंने सही की थी नी, ये भूत वूत कहीं नी रहे, ये इंसान ही तुम्हें डरा रहे तो अपना बारदार ही। हाँ बेटा, तूने सही बात की थी। अरे मंगूबा, तम मारे अब तो छोड़ दो, अब नी डराऊंगा तुम्हारा आज के बाद में। अरे थारा बारदार की, तू अबे कहीं नहीं डराएगो मारे, मैं थारे डरन लायक छोड़ूंगा नहीं। ले बेटा पकड़ तो। अरे थारा बारदार की, डराएगो बता, डराएगो? नहीं डराऊं मंगूबा, मंगूबा नहीं डराऊं, नहीं डराऊं, मंगूबा नहीं डराऊं। डराएगो? नहीं डराऊं। पानी खराब कर दे, डराएगो, डराएगो।